Amici de Televignole, sen qua col Gino Bozzardi, somergibilista. Quando, Gino? Volontario del 1942, e son vegnù a casa nel '46. Com'era nei somergibili? Odio, per mi era la pu bela barca che ghe era. Sì? Sì, perché no te vedevi aqua, te sei sempre soto. Gh'è stà momenti duri? Odio, me son trovà un po' mal via, verso tra l'Australia e el Giapone. E dopo. Bombardamenti? Oh, tante mine, mine de quele vaganti ne l'aqua. Quela è pericolosa. Gh'è stà momenti duri? Sì, purtropo sì. Ma no sé mai stà in pericolo de vita, insoma. O sì? Odio, quela volta che sen nai zo afondadi, sen nai zo a 30 metri, e se era 46, sen rivai su sie, tre. Che i l'à fata vegnir su. E i v'à salvà dopo? Sì, dopo i n'à salvà, adeso sì. Come l'è stada alora? Na mina n'à ciapà. Per fortuna che sen nai nel fondale che gh'era solo 30 metri de aqua. Ah, per fortuna, per fortuna. Perché se era un centenar de metri, e che capissi? Scolta, ti te hai combatù anca contro le bariere architetoniche qua a Riva. Come l'è nada? Me son meso qua a piantar lì. Te hai piantà lì. Perché te giusti chi e te rompi là. Ah, ho capito, e alora ho capito. No, no. E el to cagnot come se ciamelo? La se ciama Chica. Ma dai. Quando l'ho vista, la gaveva 40 giorni. Eh? Quando l'ho tolta, la gaveva 40 giorni. E adeso? Te sei proprio na chica, digo. L'ho tolta a Melzo. Se caminava. Na rasa pura. Papà e mama de rasa pura. E scolta, Gino, ti che te n'hai viste de tuti i colori, ghe vegnente fora en st'Italia o no? Poso dirlo? Dilo, dilo. Ghe vol un altro Mussolini. Ela, no, par facile. No, ghe vol un sol che comanda. Eco. Per meter a posto un pochetin. Monti no va ben? Perché se no mi te dà una, Monti è mejo che vaga sui monti. O che la se 'l tegna la Merkel, la se 'l tegna. Quanti ani gat, Gino? Fa che conto? 90, sa. Ma dai, ma dai. E comunque sempre lucido e in giro col to carozel, eh? Cavolo, è la me vita. È la me vita. È la me vita. Scolta, tanti auguri de Nadal. Altretanto. Da Televignole e continua così e fa polito, come se dixe, no? Oh, d'acordo. Ciao Gino. Ciao, un saluto, grazie. Ciao.